सारी मेरी माताएं, भैनें ते मित्तरें गी इक बारी मुड़ियै जै माता दी ते सारें गी राम राम हत्थ जोड़ियै। ते अज्ज में इʼयां लेटे दा हा मम्मी कोल, ते मम्मी होर आखा दे, "मिगी लत्ता गी पीड़ होआ दी ते मिगी सौन दे," ते नेईं ते में उंʼदे कोल बेहियै वीडियो बनाना होन्ना। ते अज्ज मम्मी आखा दी, "मिगी अज्ज सौन दे, मिगी लत्ता गी बड़ी पीड़ होआ दी, ते तूं जा दूए कमरे च जाइयै वीडियो बना।" ते कन्नै तुस लोक बी आखा दे हे, "चलो, अपने बारे च दस्सो, तुंʼदा नांऽ केह् ऐ ते कुत्थूं दे रौह्ने आह्ले ओ, केह् कम्म काज ऐ?" ते में, "चलो, छोटी जेही इक वीडियो तुसेंगी बनाइयै ते अपने बारे च बी दस्सने आं।" बाकी सारें कोला पैह्लें में तुंʼदा लोकें दा बड़ा बड़ा शुक्रिया अदा करना हत्थ जोड़ियै, कि जेह्ड़े तुस मेरे वीडियो गी इन्ना लाइक्स ते कमेंट ते इन्ने ज़्यादा पसंद करा दे ओ, ओह्दे आस्तै इक बारी मुड़ियै हत्थ जोड़ियै बड़ा बड़ा शुक्रिया। ते में काफ़ी सारियां वीडियो बनाइयां जेह्दे बिच में अपने बारे च निं पैह्लें तुसेंगी दस्सेआ, ते पैह्लें लोकें गी तुसेंगी एंटरटेनमेंट कीता, ते हून लोक ज़्यादा गै आखा दे हे कि भाई, तुस अपने बारे च दस्सो, तुंʼदा नांऽ केह् ऐ, ते ओह्दे बारे में तुसेंगी अज्ज दस्सगा। ते सब तों पैह्लें मेरा नांऽ तुसें जानना, ते मेरा नांऽ ऐ रजत बडगोत्रा, ते में बडगोत्रा फैमिली तों बिलोंग करना होन्ना। ते रेही गल्ल रौह्ने आह्ले दी, ते रौह्ने आह्ला में आं कोट भलवाल दा। ते कम्म काज, तुसेंगी पता, अज्जकल कम्म काज ते कोई सरकारी नौकरियां ते है निं हैन, ते ध्याड़ी धप्पा लान्ने आं। ध्याड़ी लग्गै ते तवा सिद्धा, नेईं ते तवा पुट्ठा। ते ओह् स्हाब ऐ साढ़े कन्नै। ते इन्नी गै इंट्रोडक्शन ही मेरी। ते बाकी तुसें लोकें दा बड़ा बड़ा शुक्रिया अदा करना इक बारी मुड़ियै, जेह्ड़े लोक तुस इन्ना लाइक ते इन्ने कमेंट्स ते इन्नी जल्दी मेरा चैनल जेह्ड़ा ऐ, ओह् यूट्यूब चैनल जेह्ड़ा ऐ, ओह् इन्नी जल्दी ग्रो होआ दा ऐ। में काफ़ी साल पैह्ले शुरुआत कीती ही इस चैनल दा। हून में तुसेंगी दस्सन लगा कि भाई, में आइडिया किʼयां आया कि में यूट्यूब उप्पर आवां। ते इʼयां लोक अपने घर, इʼयां कोई मासी आई जान जां मामे आई जान, ते इʼयां बंदा जिसलै चार जीव कट्ठे होए दे होंदे नी, फिर इʼयां बड़ा मजाक करदा, बड़ा हासा मजाक होंदा उंʼदे कन्नै। ते में स्टार्टिंग दा हासा मजाक बड़ा करदा हा। ते मामे, मासियां, बुआं, सारे मेरे पर बड़ा हसदे हे मेरियां गल्लां सुनियै। ते फिर में इʼयां इक वीडियो तुस दिक्खेओ, जेह्ड़ी मेरी इक साल पैह्ले दी ऐ, ओह् रक्षाबंधन आह्ली। ओह् में बड़ी स्टार्टिंग च बनाई ही वीडियो। ते ओह्दे बाद च फिर में ना किश कम्म निं कीता, की के फिर थोह्ड़ा जेहा इʼयां कम्म दा बी प्रैशर हा, कन्नै नमां नमां चैनल जिसलै स्टार्ट करो ना, ते फिर इʼयां ऑड जेहा लगदा कि भाई, ओह्दे पर, यूट्यूब उप्पर किʼयां आना, इʼयां शर्म जेही आंदी ही। ते फिर में सोचेआ, महै, शर्म शुर्म आह्ली कोई गल्ल निं ऐ एह्दे बिच्च, निक्के कोला निक्का बच्चा बी करा दा यूट्यूब। ते महै, चलो, कोई गल्ल निं, आस्ता आस्ता करने आं। कोई काह्ली केह्ड़ी ऐ? चलो, जित्थै अस अपने घर आह्लें गी हसाने आं जां अपने रिश्तेदारें गी हसाने आं, उत्थै गै दुनिया बी हसाने आं। हसाना सब तों बड्डा मुश्कल कम्म ऐ, जेह्ड़ा लोकें गी हसाना, कुसै गी हसाना। रुलाना सब तों असान कम्म ऐ। हून तुस दो चार गालियां कड्ढो ते मूंह् इʼयां लड़के दा, ते अत्थरूं निकली जंदे। हसाने बास्तै तुसेंगी सोचना पौंदा, बोलना पौंदा, उस तरह दी कॉमेडी करनी पौंदी, फिर जाइयै लोक हसदे न। हसाना सब तों औखा टैलेंट ऐ, कुसै गी हसाना ओह् सब तों मुश्कल टैलेंट में मन्नेआ जन्ना, मन्नना उसी, हां, रुलाना सब तों असान कम्म ऐ। आखदे नी, बनाना सब तों मुश्कल, तोड़ना सब तों असान। एह् फर्क होंदा दोनें चीजें बिच। ते ओह्दे बास्तै एह् छोटा जेहा में इक कोशश करना होन्ना, तुसें लोकें गी हसाई सकां ते आपें बी बिजी रʼवां, की के में एह् फ्री टाइम दा यूज करना होन्ना। जिसलै में इʼयां फ्री होन्ना ना, ते जिसलै इʼयां मौज मस्ती दे मूड च होन्ना, ते फिर में वीडियो बनाना होन्ना। ते बाकी वीडियो अच्छी लग्गै, लाइक करना, कमेंट्स ते जरूर करना, ओह् तुस अग्गें बी करा दे ओ ते आने आह्ले टाइम च बी करदे रौह्ना। ओह्दे कन्नै मिगी मोटिवेशन मिलेगी, तुसेंगी नमीं तों नमीं वीडियो देआं, हसाने आह्ली वीडियो देआं। ते इक गल्ल होर, में इक बड़ी जल्दी तुसेंगी वीडियो जेह्ड़ी ऐ ना, नूंह् आह्ली तुसेंगी दस्सनी ऐ। ते ओह् दिक्खने बास्तै ना, मेरे चैनल गी सब्सक्राइब करो, शेयर जरूर करो। अगर वीडियो पसंद आवै ते शेयर जरूर करो। ते ओह् नूंह् आह्ली वीडियो दिक्खने आस्तै ना, की के अज्जकल चला दे ब्याह्, ते ब्याहें बिच जेह्ड़ी हालत होंदी ना, ओह्दे उप्पर में थोह्ड़ी जेही इʼयां सोचे दा इक वीडियो बनाने दी। ते ओह्दे बास्तै तुस मेरे चैनल गी सब्सक्राइब करो, शेयर करो, ते लाइक ते कमेंट्स ते तुस अग्गें गै करदे ओ। ते एह्दे कन्नै गै मिगी देओ इजाजत, ते सारें गी जै माता दी ते राम राम।